Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zate in cibai. Tuini March ni 28, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan awmi pawl tla cu Falam ih dothlengnak sualtu hrang thlaza an cam. Hakha meihol man a let in a kai. Joshua Van le Brazil fighter Bruno Silva an sual aw sal ding. Ralthuam thlah dingin Min Aung Hlaing in sawmnak a nei. Ralhrang 40 thianfai. Russia ramah North Korea ralkap 3000 an thlah bet tum ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam ih dothlengnak sualtu hrang thlaza an cam. Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak sungah ralṭha le thinlung pacang tak ih ralhrang do rerotu, hmunram um dothlengnak sualtu le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in thinlung taksa ih thazaang cahnak thar an hmuh theinak dingah Kali khuapi ih dothlengnak sualtu committee pawl in March ni 26 zan ah phayawngdaing vang in thlacamsaknak an neih thu ṭuanvo neitu lam cun an sim. Falam khuapi lak dovawknak sungih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl in thinlung taksa ih thazaang cahnak an ngah theinak ding hrang thlaza camsaknak ih ṭuanvo neitu pakhat cun Myanmar ram sungih thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun leitlun rampi dovawk vek rori in ralkahnak vanzam thawn bom an thlaknak hmun Chin ramkulh Falam peng sungah ralhrang an um nawn lonak ding, ralhrang dawi tlan thluhnak ding ih cangvaihnak tuah rero le ralhrang dovawknak sungih tel rerotu mipi ralkap pawl thawn ziangtik lai caan khalah kan dingtlang ringring ding a si. Falam nanmah thawn Kali timi cafang cu phayawngdaing vang in leitlun mipi pawl kan hmuhter, lungrualnak thazaang le Chin thisen nehnak timi kan hmuh tlang pei uh tiin hlawhtlinnak hrang thazaang peknak thinlung sung muril rori thawn hmailam ruahsannak ih ralhrang do rerotu, Falam do rerotu paralṭha pawl in nehnak an ngah ding. Falam khuapi lak dovawknak ah nehnak kan ngah rori ding a si. Cumi cu kan zummi le kan ruahsanmi a si tiin cafang ngan phah in Falam khuapi sungih dothlengnak sualtu pawl hrangah thlaza kan camsak a si, tiah Kali khuapi dothlengnak sualtu committee sungih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak hi Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin nasa zetin khuapi lak dovawknak an rak fehpi ih March ni 27 sun tiangah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Falam khuapi sungih um ralhrang pawl umhmun khuarnak a simi district palik kem, pengpi palik kem, construction zung, Falam khuapi tlunlam deuh ih um RC biakinn tlang, tuamhlawmawknak sizung tlang pawl cu ralhrang kawngsil kut sungin an la thei zo. Cui ralhrang dovawknak an fehpimi sungah ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun battalion commander le deputy commander telin ralhrang minung tampi an thianfai thei zo ih ralhrang minung 200 tlun an kaih thei zo vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal tampi an laksak ngah zo thu Chin Brotherhood sungih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Tufangah Falam khuapi sungah rapthlak zet ih dovawknak an fehpimi caan rei lote sung an colhsan nain ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam jet fighter le Y-12 pawl thawn nasa dukin bom an thlak rero lai. Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang kawngsil pawl ih netabik a tangsun Khalaya 268 battalion headquarter pi la thei dingin nasa dukin ṭan an la rero lai ih a rei hlan ih an lak thei ding an zum thu khal an phuang. Pathian kan hnen ih a ṭan a si ahcun kan ral cu kan neh tengteng ding. Pathian in ti thei lomi a nei lo, ziangkim a ti thei thluh timi cu kannih lam ih kan zummi a si, tiah Chin Brotherhood sungih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hakha meihol man a let in kai. Chin ramkulh sungih khuapi pakhat a simi Hakha khuapi sungah electric meisa kan ngah lonak ni nga a kim zo ruangah meihol man cu a let rori in a man a kai ih tufangah meihol dip khat ah Kawlram tangka 30000 tiang a thleng, tiah Hakha khuapi sungih um tualsung mipi pawl cun March ni 27 sun ah an sim. Hakha khuapi sungih um tualsung mi pakhat cun ralhrang kawngsil pawl ih kaihmi electric meisa kan ngah lonak ni nga a kim zo nain March ni 27 zanlam tiangah electric meisa kan ngah hrih cuang lo. Meisa kan ngah thei lonak ruangah Hakha khuapi sungih um meihol man cu nitin deuh rori in a man a kai ih a hlan ih meihol dip khat ah Kawlram tangka 25000 ih kan rak lei ṭheumi cu tuah meihol dip khat ah Kawlram tangka 30000 tluk a thleng zo. Electric meisa a ngah lo ruangah meihol man khal a kai thluh. Kan theih cia vekin pehtlaihawknak lamzin harsatnak le ei-in phurh theinak a har ruangah Hakha khuapi sungah cun meihol man lawng si loin ei-in man pawl khal a ni ni rori in a man a kai thluh. A liamcia 2024 kum ah cun meihol dip khat ah Kawlram tangka 22,000 kiangkap lawng a rak si. Tu ahcun electric meisa kan ngah lo tikah meihol man pawl khal an kai thluh. Tufang ah Chin ramkulh Hakha khuapi sungah pehtlaih awknak phone line pawl khal ralhrang kawngsil pawl ih an phihnak a zarh a rei zo ih March ni 26 ihsin thawk MPT line pawl cu kan ngah sal nain duh vekin hman a theih ngaingai hrih lo. Ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap karlak ih dovawknak a sosan zetnak hmun Chin ramkulh sung ih buainak le dovawknak ruangah Hakha khuapi sungah hmun tinkim ihsin beunak hawl in ral an tlan ih tui dinhmun ah Hakha khuapi sungah beunak hawl ih raltlantu minung 40,000 kiangkap an um. Cu pawl hrangah minung nunnak ruat ih bomsannak hnaṭuantu pawl khal in an ti theih tawkin bomnak an pe rero, tiah Hakha khuapi sung ih um tualsungmi pakhat cun a sim. Joshua Van le Brazil fighter Bruno Silva an sual aw sal ding. Myanmar rampi lawng hman si loin leitlun ih hminlang ban Chin fighter misual thiam Joshua Van le Brazil fighter misual thiam Bruno Silva teih pahnih cu a ra lai dingmi June ni 7 ih an tuah dingmi UFC 316 puaipi ih zuamawknak ah nasa zetin an sual awk ding thu misual thiam Joshua Van cun a mai social Facebook cahmai par ihsin mipi pawl hnenah theihternak a nei. Misual thiam Joshua Van le Brazil ram ih misual thiam Bruno Silva teih pahnih hi a liamcia March thla ih an rak tuahmi UFC 313 ah sual aw dingin puai an rak tuahsak nain damlonak ruangah Brazil ram ih misual thiam Bruno Silva cun sual aw lo dingin ca a rak thehlut. Cutin catlap thehlutnak a rak tuah hnu ah Chin fighter misual thiam Joshua Van cu Japan ram ih misual thiam thawn UFC 316 puaipi ah a rak sual aw. Tui ṭum cu Brazil ram ih misual thiam Bruno Silva hin puai a ṭhulh sal thei nawn lo ih sual aw tengteng thlang ding an si, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Kum 35 a si zomi Brazil misual thiam Bruno Silva hi a san lampi nga le zungpi bok pali tluk ih sangmi a si ih a liamcia 2015 kum ihsin 2020 kum tiang bantamweight ah a rak sual ih 2021 kum ihsin thawk flyweight ah a ṭhawn aw ih tuisun ni tiangmi ah a sual rero lai. MMA fight record ah khin puai 23 mi a rak sual ih cumi ah puai 14 nehnak ngah in puai ruk a rak tuar. Puai hnih tluk tlang aw in thuanthu ngan rero a si ih tufang ah UFC flyweight ranking ah hin 12nak dinhmun ih ding rero laimi a si. Cuvekin Myanmar rammi le sa mipi tam zet ih thazaang pekmi kum 23 a si laimi Chin fighter misual thiam Joshua Van hi fighter dinhmun in MMA fight record ah puai 15 mi a rak sual ih cumi sungah puai 13 nehnak ngah in puai hnih sung dinhmun neitu a si ih UFC zuamawknak khalah puai sarih tiangmi a rak sual zo ih cumi ah puai ruk nehnak a ngah ih puai khat a sung. Tufang ah UFC flyweight ah 14nak dinhmun in thuanthu ngan rerotu a si. Ralthuam thlah dingin Min Aung Hlaing in sawmnak a nei. Myanmar ram sungah zalennak a um theinak dingah le a dikmi federal democracy a um theinak dingah nasa zet ih ralhrang dovawknak sung ih tel EAO le PDF dinhmun in nan ralthuam meithal thlah thluh in party lamzin hmangin Myanmar rampi sung ih hrilawknak cu December thla ah kan tuah ding ih thuneihnak kan thleng aw thluh ding a si, tiah March ni 27 zan lam ih an tuahmi ralhrang kawngsil pawl ih kum 80 kimnak ralkap nipi ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar ram sungah dovawknak fehpi rerotu PDF pawlkom siseh, tlangpar ralthuam kai dinhmun in ralthuam kai ih dovawknak nan fehpimi pawl calhsan thluh uh. Ralthuam kai lamzin nan zawhmi pawl tansan thluh in party ramkhel lamzin le Myanmar rampi hrilawknak lamzin ihsin ramkhel buainak pawl cu ramkhel lamzin pakhat lawng ih cinfel thei a si ding ruangah rualremnak um thei ding ih thurel tlangnak cu ziangtik lai caan khalah lamzin sangka kan ong ringring a si ti khalin kan lo theihtertu, cuih tlunah a zalenmi le a bangran awmi party tinkim, democracy rampi hrilawknak, hlawhtling zet ih kan fehpi theinak dingah le Myanmar rampi hrilawknak ih a phisuakmi a cozah pawl hnenah Myanmar ram sung ih thuneihnak hmuahhmuah kan pek theinak dingah kan bikhiahmi caan sungah famkim zet le tluang zet ih rampi hrilawknak kan fehpi theinak dingah kilhimnak khal kan khauhter ding a si. Tluang zet ih Myanmar rampi hrilawknak kan tuah thei ding le kan tuah thei lo ding timi cu kilhimnak latu pawl parah a ṭhum aw ding a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. March ni 27 ih an tuahmi ralhrang kawngsil pawl ih kum 80 kimnak ralkap nipi cu zan lamah an tuah ih, cumi ah ralhrang thazaang mipum 7,000 tlun pawl in ralkap thazaang lar awknak an tuah, tiah ralhrang kawngsil kut hnuai media pawl cun an tarlang. Ralhrang 40 thenfai. Irrawaddy ramṭhen, Yiji peng sung ih um, Ngatai Chawng ih Nakayik tlang kiangah ralhrang kawngsil le AA telnak ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah nasa tukin davawknak a suak ih, cumi ah ṭangkhawm mipi ralkap lam cun ralhrang minung 40 an thenfai ih, minung tawleseng in hriamhma an ngah, tiah AA ih ṭuanvo neitu lam cun March ni 27 zan lamah an sim. AA thuthang hrampi cun March ni 26 zan lam ihsin Nakayik tlangah nasa tukin davawknak a suak ih, cumi ah ralhrang kawngsil lam minung 40 tluk an thi ih, an ruak pawl cu Yinan Chakket ihsin cung piau lamah an phur. Ralhrang kawngsil pawl cun Kuihkauh, Chin le Likhungci khua lamah raldonak vanzam thawn bawm an thlah. Ralhrang davawknak kan fehpimi cu a sosan tuk ruangah ralhrang kawngsil pawl ih 344 ka kingkem tiang kan va do. Ralhrang davawknak kan fehpimi sung ih ralhrang hriamhma ngahtu minung 30 tlun pawl cu Pating ih hrambunmi nambat 4 battalion, Masaya 4 ah an kuat tiah kan thei. Hmiauhsam hmiauhṭat lam ih operation thu ruangah ralhrang kawngsil pawl cun Tita Kungping khua kiang, Eyik ta tlawng kiang le Singci lamzin ṭek, Pating le Mungyaw lamzinpi pawl ah relthup in umhmun an khuar, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun in sim. Ralhrang pawl cun sual suah rori in hmiauhsam hmiauhṭat kiang ih um tualsung mipi pawl cu rawl an kuatter ih, March ni 27 sun khalah Tita Kungping khua kiang lamah raldonak vanzam, helicopter pawl thawn bawm an thlak ruangah hmunram um tualsung mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan thluh, tiah kan thei. Tita Kungping palik kem ah ralhrang kawngsil pawl cun ralhrang thazaang mipum 50 tluk thazaang an bet aw. Cuih ralhrang thazaang bet awtu sungin ralhrang minung 15 pawl cu ralthuam thawn an tlan hlo, tiah kan thei. Kan ih AA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun pehzom in ralhrang do vivo ding kan si ruangah davawknak hmunram sung ih um tualsung mipi pawl khal ralring tein um dingah theihternak kan lo nei duh a si, tiah AA thuthang suahnak hmunpi lam cun March ni 27 ah an phuang. Russia ram ah North Korea ralkap 3,000 an thlah bet tum. Tuih 2025 kum sung rori ah North Korea ram pawl cun Russia ram ah ralkap 3,000 an thlah bet tum. Cuih tlunah North Korea pawl cu Ukraine donak ah tiin Russia ram pawl hnenah ralthuampi, rocket le cerek tinkim an bawm, tiah thlanglam Korea ram pawl cun March ni 27 ah an sim. North Korea le Russia lam cun ralkap thazaang an bet awk dingmi thu ah official zetin thusuahnak an tuah hrih lo nain North Korea ram sung ih Russia President Putin a tlawn lai ah ram khat le ram khat bomnak pe aw dingah le raldonak lam ih bom awk dan ding pawl an relmi khal lungkim tlangnak hminkhen an rak tuah. 2025 kum January thla ihsin February thla sungah North Korea ram pawl cun Russia ram ah ralkap 3,000 an rak thlah zo. North Korea ram pawl in Russia ram sung ralkap an thlahmi 11,000 sungah ralkap 4,000 tlun pawl cu an thi zo. Ralkap thazaang tawleseng an kuat tlunah North Korea ralkap pawl cun rocket, missile, ralthuampi le cerek pawl khal pehzom in an bawm rero lai. Tuisun ni tiangah North Korea ram pawl cun 170 mm, 140 mm, unit 220 tlun ah rocket maktara SRBM pawl khal Russia ram ah an kuat rero lai tiah thlanglam Korea ram ih JCS cun an report mi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.